This is Poland Channel. Anai yơh phun pơdŏng hiăp Poland. Pơdŏng hiăp mơ̆ng phun kơnong pơ̆k Poland. Wai lăng abih bang ta. Yua anŭn, yua ơi khua mơčăm ñu, tơdah đi pơkŏn tơlơi jing ñu, jing čang hmâo mơ̆ng tơpul ơi khua mơčăm anŭn, ñu tơtui ơi khua mơčăm. Kơ ngăn ñu anŭn, jing tơtui nao pơ Washington DC. Jing laĭ, jing pơmŭt anŭn, jing ñu laĭ anŭn abih bang yơh. Abih bang lŏn čar yơh, jing laĭ nao pơpŭ, nao pơpŭ pơ tơlơi anŭn pơ Washington. Ñu laĭ anŭn čar pơpă ƀuh abih, anŭn yơh. Nao pơpŭ abih bang yơh. Bơ kơ laĭ čar pơpă ƀuh kơ blang. Ñu laĭ, mơ̆ng laĭ čar pơpă Việt Nam mơ̆ng tơlơi anai. Laĭ anai laĭ jing laĭ abih bang laĭ anŭn, nao abih yơh. Djŏp čar. Anŭn yơh tơlơi anŭn, čang ta gir mă bruă anai, mă bruă lŏn čar. Yua tơlơi anŭn mă bruă lŏn čar yơh, kơ tui pơdah kơ ƀing ta. Yua laĭ anŭn ta isi arăng mă bruă kơ pơčang ôh. Pơkŏ đơi, jing pơmĭn. Abang ră ruai. Laĭ pơmĭn, abang mă pran jua kơ kah laĭ gơbah kơ. Yua anai tơlơi mă bruă lŏn čar laĭ ta gir. Ta hmâo lŏn čar laih. Ta ƀu gir laĭ anŭn pơhaih anŭn ta hiư̆m ta mă thông tin. Gih, ih kơ ƀing gih hă? Gih ta pơ Việt Nam. Jing mă wơ̆t thông tin anŭn brơi pơkŏ anai. Jing pơkŏ anŭn, jing laĭ, gih ka thâo laih, Facebook kơ anai kơ tơdang ră anai tơdang. Kơ yua ră mơ̆n, tơlơi thông báo Facebook kơ mơ̆n. Jing laĭ Facebook gih anŭn. Gih kết bạn yơh mơ̆ng kơ. Kết bạn mơ̆ng kơ laih, kơ pơnai kơ chấp nhận, gih mă yơh thông tin anŭn, gih brơi pơkŏ. Yua kơ tơlơi. Yua anŭn yơh gih thâo mă hiăp mơ̆ng kơ. Kơ thâo ră ia ba glai đĭ mơ̆ng tơlơi mă bruă lŏn čar laih. Anŭn yơh gih thâo hluh. Mơ̆ng tơlơi anŭn tơlơi mă bruă abang lŏn čar anŭn tơlơi yom pô. Yom ta pô. Yua ta pô gĕt, yua ană neh ta anai. Tui sa tơdơi ană čô ta dơ̆ng. Ñu hmâo lŏn čar pơ ñu, jing ñu hiăp laih. Čang gĕt, pô ta djai. Jing ană neh ta mă bruă ñu pô. Ñu thâo mă bruă gĕt, ñu mă bruă ñu pô. Wai công ty ñu pô thâo, čem bui čem mơnŭ bui yŭ ñu. Laih anŭn ñu thâo hmâo lŏn čar pơ ñu wai ñu pô yơh. Ta laĭ kơ ngă ană ta. Laĭ kơ ngă ană ta, laĭ kơ ngă ană čô ta. Jing ñu hmâo lŏn čar ñu pô yơh. Laih ta anai anŭn kơ ƀră ƀai jing thơi ta anŭn laih. Laih anai anŭn ñu Việt Nam ôh, yua gĕt ta tui Yuan. Tui Yuan, Yuan laĭ anai. Yuan laĭ. Ñu laĭ lŏn, yua lŏn năp laih ôh, lŏn mơ̆ yơh. Lŏn anŭn, ñu laĭ, lŏn tập thể. Yua ñu laĭ anŭn. Tlam mơ̆n. Tơlơi, ta tơngan, tơlơi anŭn ta tơjah ñu laĭ, ñu tơmă ta yơh. Ha. Ƀơi ta tơngan, mă bruă, anŭn jah ƀơi anŭn, ta čang hmâo lŏn ta, ñu phat ta, phat anŭn tŭ. Yua gĕt anŭn. Ñu găl. Ñu huĭ ta mă bruă anŭn lĕ, xây dựng anŭn. Yua pơđeh pô čar Thái anai anŭn jing tơlơi anŭn, apa đĕč. Mă bruă tơlơi anŭn, đi ngă sang anŭn gĕt anŭn, aka. Xây dựng. Ñu hăt anŭn. Anŭn cộng sản anŭn, ƀiă cộng sản. Yua ta ƀu hmâo lŏn ta, anŭn ƀu ñu iĕt ta. Ñu hă, tơlơi anŭn yơh ñu hil ta. Ñu laĭ anŭn tlah, ñu tlah ñu quản lý soh. Ñu laĭ kiểm lâm, lâm trường quản lý ñu laĭ. Tlah nhà nước ñu laĭ. Apa? Tui sa thŭn tơdơi kơ mơ̆n, kơ lăm sa thŭn tơdơi kơ ƀuh laih. Tơl dua thŭn, dua thŭn ƀơi anŭn kơ ƀuh laih, mơ̆ ră ôh, ñu laĭ, tơlơi tlah, tlah ta djai. Mơ̆ ră ôh, ră kơ, tơl ba thŭn anai, đi anŭn ƀơi anăp anai. Kơ ƀuh laih. Ha, ƀuh gĕt. Ƀiă đôč. Jing laĭ anŭn ñu anŭn, Yuan mơ̆ng Jrai ta anŭn, ñu ƀu chấp nhận nao Jrai ta. Kơ ñu Yuan anŭn, anŭn ngă ñu ta hloh lĕ. Ƀă anŭn laih kơ ta pơčah. Mă tơlơi pơčah kơ, mă tơlơi tơteh. Anŭn ƀu čang kơ gir bruă anai. Jing ƀă đe anŭn mơ̆ rŭng răng, mă tơlơi mă bruă anai anŭn čang anŭn, abih bang ta. Čang thâo gum gôp. Mă đĭ mơ̆ng tơlơi soh Yuan lin. Ƀu đĭ pơ quốc tế đih, ơi khua ta mă čăm ta pơ quốc tế đih. Čang anŭn yơh, tơdang ta mă mơ̆ng tơlơi soh anŭn yơh. Anŭn bruă mă Yuan ta, bruă anai, anai tơlơi yom ta. Pô ta djai. Ană neh ta, ñu mă bruă hmâo lŏn čar ñu pô, rơnuk rơnua ñu pô. Yua tơlơi đaŏ ñu, tơlơi yua ñu pô. Tơma đaŏ anŭn tŏ, đaŏ tŏ, anŭn ta hmâo čar pô. Mơ̆ng ñu Yuan lin, ñu ƀu brơi ta đaŏ ôh, gleh đơi. Ta đaŏ anŭn ñu ƀu tŏ, đaŏ anŭn ƀu tŏ ôh. Anŭn, ñu kơ kŏk kĕt yua ñu hăt ta pơdjai ta đôč. Yua kơ mơ̆n tơlơi anŭn, yua tơlơi anŭn, tơlơi đaŏ anŭn tŏ, đaŏ anŭn tŏ, anŭn ăt, tơlơi ăt, tơlơi đaŏ ta, anai anŭn ñu ƀu brơi ôh. Lu ƀing ñu tơlơi ñu taih kŏk, taih pơdjai, anŭn sang tŭ, sang mơnă kĕt tơlơi anŭn. Arăng tơlơi mơ̆ đeh pô thông qua đeh anŭn. Lu jĕ, tơlơi pơdjai ƀu yơh. Yua anŭn. Anai anŭn ta anŭn, ta anai anŭn ta thâo pơdjai ôh. Ñu đaŏ, ñu tơlơi anai ñu cộng sản, ñu cộng sản anŭn, ñu tơlơi đi si mơ̆ng ñu tŏng. Anŭn. Hăn ñu hrơi ñu ta djai, ta djai ta yơh. Yua đaŏ anŭn thâo ƀơ̆ng, anŭn thâo ƀơ̆ng hrơi ñu. Tăng ƀơ̆ng ta ƀơ̆ng, hrơi ƀă ñu ta teh, teh ta ƀơ̆ng, yua đaŏ ƀă mơ̆ hă. Yua ta anai anŭn. Anŭn mơ̆ lah, cộng sản lah. Kơm lĕ anŭn ƀă mơ̆ ta anŭn ñu teh ƀơ̆ng hrơi, hrơi yơh. Yua anai anŭn lĕ, yua anai anŭn ñu thâo ƀơ̆ng. Yua ñu pơdjai đơi, pơdjai tlah, pơdjai tlah. Anŭn. Anŭn anai kơ lĕ, ƀuh kơ lĕ. Con hổ anai. Không phải là con người anai. Cộng sản Việt Nam bây giờ, có lẽ là không phải là con người. Con người là nếu có luật thì có lẽ nhỉ. Nếu có luật là gì dục. Bây giờ không có, không có luật. Nhưng vì mà luật đó, cộng sản nhưng mà luật đó, thứ ba bây giờ. Nhưng vì mà ta lại là nạp lại pla nên ta lại là vì mà ta lại bị eng đó. Ñu hăt hơt ta pơdjai kĭ ngă thế lăng sọc vậy. Mẹ ta kia NATO đó. NATO không, không có nhận. Nhưng người Jrai. NATO thì phải sai. Kơ anŭn anŭn tah tah sĕ kơ ñu wă kơ ta djai. Bruă ñu anŭn anŭn. Bruă cộng sản anŭn anŭn. Gih anŭn bruă anai anŭn anŭn. Kâo dŏm kâo ră ruai anai gih pơmĭn dih jang tui. Kâo ră ruai anai. Anŭn yơh kâo lĕ pơjih tơnĭ lah. Laih mă bruă anai gih pơmĭn hă, kâo gum gôp. Gum gôp anai đaŏ ta, tơlơi pơhiăp ta. Ƀuh laih laih anŭn kuai kơmra. Kuai kơmra ƀuh dih. Pô mơi mơi ƀuh dih, pô ơi khua mơčăm anai. Ơi khua mơčăm jao Washington. Pô anŭn pơkĭ anai. Anŭn yơh kâo ră thâo ƀing adơi ta. Dih ñu kâo mơni abih bang ta.